Buen día, quiesta chent. Qué tal plantaz? Hue voi a continar lo zaguer video sobre es fueros de Uesca. Cuál yera lo dreito supletorio do istes fueros no plegaban? Como sabez, en es actuals codigos tot no ye absolutament regulato. En istas situacions lo que se fa ye acudir a unatras normas que sí las regulan. Isto ye lo dreito supletorio. Asinas, en l'actual dreito civil aragonés, lo dreito supletorio cuál ye? Lo dreito civil cheneral d'o Estato espanyol. Pero qué ocurriba en es fueros de Uesca cuan Espanya encara no existiba? Pos remitiban a la equidat y a lo sentito común u natural. La equidat d'ista epoca teneba bel retrai a l'actual analochía, ye decir, s'aplicaba una solución data a un problema similar. En cambio, per sentito natural u sentito común, lo que feba yera remitir a una consulta a bellas personas, hombres buenos. Isto qué nos da? Pos un dreito que podría estar popular o, d'atra man, un dreito erudito, si a qui se consultaba yera a churistas saputos. Ya pa rematar este video, en caso de duda sobre cómo interpretar una norma, sabez quí daba la luz? Quí daba una solución? Caleba consultar a lo Chusticia d'Aragón. Si tos ha feito goi iste video, pretaz muitos corazons, o si tenez bel interés u fer-me bella consulta, podez escribir-me en comentarios. Avant!